Ibu jemaat yang Tuhan Yesus kasihi, katong su ada di tanggal 24. Beta, Bapak, Ibu, basudara, anak-anak semua sudah ada dan hadir dalam rumah Tuhan ini mempersiapkan diri. Bukan datang merayakan Natal, tapi datang mempersiapkan diri untuk besok katong ada dalam suasana sukacita memperingati hari kelahiran Tuhan. Sekali lagi beta ulang, di malam, sore sampe malam, katong ada dalam kebaktian mempersiapkan diri untuk masuk di besok hari Natal. Berarti hari ini ibadah persiapan, besok baru ibadah Natal. Kenapa beta mengawali seperti ini? Karena kebiasaan yang terjadi, tanggal 24 yang adalah ibadah persiapan, orang banyak. Tanggal 25 yang merupakan hari di mana katong ada dan menanti hari, tanggal 25 merupakan hari di mana katong memperingati hari kelahiran, katong bisa hitung deng jari. Katong coba lihat kembali pemahaman beta, Bapa, Ibu, basudara, untuk melihat kembali makna persiapan dan makna Natal di besok hari. Dan yang menjadi pertanyaan, beta, Bapa, Ibu, basudara, anak-anak su siap apa untuk besok katong ada dan memperingati hari Natal? Sesuai dengan tema kita, nantikanlah Mesias yang membawa damai. Berarti apa yang beta deng Bapa Ibu nantikan, apa yang beta deng Bapa Ibu siapkan untuk menantikan pembawa damai itu, di mana katong memperingati hari kelahirannya di tanggal 25 besok. Beta yakin, di rumah ini pasti meja-meja su pono deng stoples. Beta yakin katong semua siapkan segala sesuatu di dalam rumah dengan pernak-pernik, seng apa-apa. Itu bagian daripada katong bagaimana merasakan sukacita, menanti kedatangan Tuhan dan juga mempersiapkan diri untuk ada dan memperingati hari Natal. Seng ada yang larang. Tapi lebih daripada itu, bagaimana katong bisa mengaplikasikan katong pung hidup ini menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali dan mempersiapkan diri untuk Natal di besok hari? Apakah mempersiapkan diri dengan segala hal yang orang lain lihat? Berapa jumlah yang katong siapkan di dalam rumah? Apa yang katong pakai dan apa yang katong makan dan minum? Apakah hanya sebatas itu, Bapak Ibu jemaat yang diberkati? Apa artinya semua yang disiapkan, tapi katong pung hati ini tidak dipenuhi dengan sukacita? Apa artinya semuanya ini kalau tidak ada kebahagiaan dalam keluarga? Apa artinya semua yang katong siapkan, bahkan apa yang katong pakai ini tidak ada artinya? Dalam firman Tuhan yang tadi katong baca sama-sama tentang dua perempuan yang merasa sukacita karena mereka merasakan betul dipakai oleh Tuhan, dipakai untuk melakukan pekerjaan Tuhan. Maria, ibu Yesus, ketika dia menerima informasi bahwa dia mengandung seorang anak laki-laki, dia juga takajo karena dia bilang dia seng ada berhubungan dengan laki-laki sapa pun, tapi dia bisa mengandung. Dan setelah itu juga malaikat bilang untuk dia, "Se pung sudara Elisabet tu lai. Nanti dia hamil lai, dia mengandung lai." Elisabet, dia sudah ada pada usia lanjut. Dia perempuan yang mandul dan sudah divonis tidak mempunyai anak. Tapi ketika Maria mendapatkan informasi dari malaikat bahwa Elisabet yang adalah saudaranya akan mengandung, dia pi di Elisabet pung rumah, seng dekat, jauh. Dalam keadaan mengandung, dia pergi dan mau menyampaikan informasi itu kepada Elisabet dengan hati yang sukacita, dengan hati yang penuh dengan kebahagiaan. Dia datang dan sampaikan ke Elisabet. Elisabet pun juga mendengar informasi itu. Sapa yang seng senang? Sapa yang seng bahagia ketika mendengar bahwa dia akan mengandung, yang mana bertahun-tahun dia menunggu jawaban yang Tuhan berikan bagi dia supaya dia bisa mengandung, dan pada akhirnya Maria akan mengandung seorang anak laki-laki yang akan menjadi Juru Selamat. Elisabet juga akan mengandung. Dan ini pemberian Tuhan bagi kehidupan mereka. Dan mereka menerima dan menyikapi itu dengan penuh kebahagiaan dan sukacita, menyambut kedatangan anak-anak mereka. Terlebih lagi Maria, ibu Yesus. Sukacita, kebahagiaan, damai sejahtera yang dialami oleh kedua perempuan ini, kebahagiaan itu juga yang harus katong saat ini rasakan. Sukacita itu juga yang harus katong rasakan di saat ini dalam mempersiapkan diri untuk menyambut Natal dan memeriahkan Natal di hari besok. Pasti ada yang bilang, "Ibu, bagaimana katong mau bersukacita kalau katong pung pergumulan belum selesai? Ibu, bagaimana katong mo bahagia kalau di tahun kemarin katong ada duduk sama-sama, dan di hari ini, bahkan besok dan seterusnya, tidak ada sosok yang katong sayang, dipanggil atau merantau di daerah lain? Bagaimana perasaan katong, Ibu, ketika sama-sama orang laeng bajalang ka gereja, tapi katong cuma dua orang, tiga orang? Bagaimana katong merasakan sukacita? Katong sedih, Ibu. Katong merasa kurang." Orang lain merasakan sukacita karena berbagai macam yang mereka punya, tapi ada yang lain, ya, itu saja. Bagaimana katong mempersiapkan diri? Mari. Katong punya keyakinan sungguh bahwa yang katong ada dan merayakan di hari esok, hari kelahirannya, ialah Yesus yang adalah pembawa damai, pembawa keselamatan, Yesus yang adalah sumber segala berkat, Yesus yang diutus di tengah-tengah katong pung hidup untuk memberikan kekuatan, untuk memberikan penghiburan. Katong boleh menangis karena orang yang katong sayang seng ada di katong saat ini. Yang punya rencana dari awal akan sama-sama, tadi pada akhirnya Tuhan pung rencana lain. Katong punya rencana yang nanti deng anak-anak, tapi karena pekerjaan anak-anak harus merantau. Katong pung rencana suami istri untuk ada bersama-sama dengan anak-anak, bajalang baku gandeng tangan, tapi karena ada pergumulan dalam rumah tangga, akhirnya katong seng bisa sama-sama bajalang pegang tangan, lalu masuk dan mengikuti persiapan Natal dan di besok ibadah Natal. Katong seng sukacita, katong seng bahagia, Ibu. Mari, firman Tuhan di saat ini mau menyampaikan for katong semua, belajar dari Maria dan Zakharia, Maria dan Elisabet, untuk ada dan dipenuhi dengan sukacita karena yang dong nantikan ini bukan raja abal-abal, bukan raja yang biasa-biasa saja, tapi raja yang diutus untuk membawa damai, raja yang diutus untuk bisa menghadirkan damai sejahtera, raja yang diutus untuk memberikan penghiburan dan penguatan, raja yang diutus untuk bisa menghapus air mata dan membebaskan katong dari pergumulan. Untuk itu mari, tetap sukacita, tetap bergembira, dan tetap bersyukur kepada Tuhan. Karena semua yang katong alami, itulah yang Tuhan buat dan yang terbaik bagi katong semua. Mari, pasti ada yang bilang, "Ibu cuma bicara tapi seng rasa." Tapi mari katong sama-sama saling menghibur dan menguatkan. Dan dengan iman percaya katong semua bahwa yang katong memperingati hari kelahiran di hari besok ini memang betul-betul hari di mana hari yang penuh dengan sejarah. Momen di mana katong ada dan menyatakan bahwa orang yang lahir ini bukan orang yang biasa-biasa, yang selalu menguatkan katong semua. Jadi jangan berpikir yang lain, lihat dan merasakan betul bagaimana peran Tuhan dalam katong pung hidup. Apa yang Tuhan buat, kalau menurut katong tidak baik, yang pastinya besok dan seterusnya akan melihat, "Oh iya, begitu indah karya Tuhan dalam katong pung hidup." Untuk itu mari siapkan katong pung hati, siapkan katong pung hidup. Hilangkan rasa iri hati, hilangkan rasa dengki, hilangkan rasa kebencian, bersihkan katong pung hidup ini dari dosa, supaya besok ini katong datang memperingati hari Natal dengan penuh sukacita dan damai sejahtera. Sabantar malam, setelah ibadah di rumah-rumah, mari katong bersyukur, bukan dengan pesta pora, bukan dengan kemabukan, karena itu bukan cara umat Kristen untuk mempersiapkan diri dan memperingati hari kelahiran. Itu bukan cara katong bersyukur atas kelahiran seorang raja dan kehadiran seorang raja yang adalah Juru Selamat dalam katong pung hidup. Itu bukan cara orang Kristen. Tapi bagaimana katong sama-sama hidup berbagi satu dengan yang lain dan bisa menghadirkan damai sejahtera. Dan hari ini, ketika katong berkumpul, besok juga katong bisa baku dapa seperti ini. Bisakah, Bapak Ibu? Hari ini katong sama-sama ada di tanggal 24 mempersiapkan diri, besok katong sama-sama memperingati Natal. Bisa to, Bapak Ibu? Tuhan mendengar apa yang menjadi jawaban Bapak Ibu, supaya besok mari katong sama-sama merayakan Natal. Jang sampe sabantar tralalala, lalu besok memperingati Natal katong seng datang. Apa arti semua kesiapan yang katong siap di rumah, di hati, dalam katong pung hidup? Seng ada arti kalo besok katong seng datang memperingati Natal. Bapak Ibu jua pi beli baju baru, seng bilang kata mo pi beli baju persiapan Natal to? Katong samua bilang, "Mo pi beli baju Natal, Ibu." "Ih, Mama mo pi mana?" "Mo pi beli kacil pung baju Natal dolo, Ibu." Seng ada bilang baju persiapan Natal. Dengan semua yang katong siap, terlebih lai hati, esok katong baku dapa berjumpa dengan Tuhan lewat persekutuan di saat ini. Tetap bersukacita, seng ada yang mustahil yang Tuhan buat dalam katong pung hidup, pasti indah. Amin. Beta jemput jemaat bangkit.